Исятда чун атанва Кьасумхуьруьн агьали, вичин 90 йисахъ агакьзавай Гьасанбутаева Майида Мегьамедрагьиман рушан патав. Ам вичин уьмуьрда чи советрин девирда саки хуьруьн майишатда, промышленностда кӀвалах авур кас я. Ам Зегьметдин Баркаллувилин ордендин сагьибни ва гьакӀни вичи уьмуьрда ихьтин активни уьмуьр тухванвай, вилик-кьилик квай агьалийрик сад я. Квез салам алейкум, Майида баде. Алейкум салам, чан хва. Майида баде, чаз гзаф итижлу я куь уьмуьр, куь уьмуьрдин рехъ. Квез гзаф шейэр акуна, алай девирда гзаф инсанрин, чи агьалийрин, жегьилрин рикӀел аламачиз. Чаз куь аял вахтар, куь диде-буба, куь и Кьасумхуьр сифтедай гьихьтинди тиртӀа, и октябрдин Майида диде, чаз куь уьмуьрдин рехъ, чаз квез акунвайди Кьасумхуьр виликдай гьихьтин тиртӀа, дяведин вилик квай йисара, дяведин йисара, дяведилай гуьгъуьниз, гуьгъуьна консервный заводар эцигай вахт, куьне кӀвалахна совхоз, колхозра, ахпа консервный завод. Чаз куь вири уьмуьр итижлу я, чаз квехъ яб акализ кӀанзава. Сагърай, чан хва. Зи диде-буба бинелу Кьасумхуьруьнбур я. Бубадиз кӀелун-кхьин тийижиз, етим аял яз, бубани кьена, дидени кьена, гагь имирал аватна, гагь халурал аватна. Вичи кьил хвена, ике хьайи инсан я. Вичин тӀварни кхьиз чидачир зи бубадиз. Гагь райондин советвал авуна, гагь колхоз чӀур хьайила колхоздиз хквез хьана, колхоз председателвал ийиз хьана. Са шумуд йисуз. Арагъа, Арагърин совет бандитар хьайи вядеда, бандитри ягъай вядеда зи буба ракъуриз кӀан хьана ибуруз районда Арагъиз, советвилиз. Зи буба гьанлай кефияр чӀур хьана, зи буба гваз физ хьана, зи буба азарлу хьана, начагъ хьана ман. Гьадалай гуьгъуьниз, чан хва, 43 лугьудай сан, пуд лугьудай апрелдиз зи буба кечмиш хьана. Аватна чун вад аял ава. Кьуд гадани ава, са рушни. Са аял чи кьена, ругуд аял авай тир. Диде пакамлай няналди экуьнахъ. Дявеяр къати хьайи вяде, 41 лугьудай йисуз дяве хьана, 43 лугьудай йисуз зи буба кьена, гьадалай кьулухъди зи буба, зи дидедикай итимни хьана, пабни хьана, чан хва. Вири зегьметар гьадан хьана? Вири зегьметар зи дидедбур хьана. Дидеди экуьнахъ къарагъиз фида гениз. Няни сятдин 10-даз хкведа. Нисиндалди генгиз, нисинлай кьулухъди гейи цуьлер хкиз, Алидхуьруьн анинал фермайрал эцигиз, кӀулаваз хкиз гьабур фермайрал эцигиз хьана. Зун кӀвале авай са дишегьли тир, пуд лагьай классда авай тир зун. Пуд лагьай классда авайда фена хтайлахъди фуни заз аквазва. Чуьхуьдайбурни заз аквазва. Шткидай чкаярни заз аквазва. Ийидай хуьрекни заз аквазва. Эркекар тир, эркекдивай заз жезвачир, куьмекар гузвай заз гьабуруни. Вири кӀвалахар за ийидайлахъди, тарсар кьван зи келледиз тӀимил физ хьана, чан хва. Стхади зи институтарни куьтягьнавайди я, чӀехи стхади, Гьажимирзади. Мустафади йикъ-никъ хьана, ваъ лагьана хьи, за лагьана колхозда лагьана хьи, вахъ галаз кӀвалахда лагьана. Мустафади колхозда кӀвалах авуна. Эседуллагьа военный ам кӀелна, са шумуд йисуз военный комиссар Гунибда гьам хьана, Хивда гьам хьана, Кьасумхуьрел гьам хьана, чан хва. Военный комиссарвиле? Мад амма са тӀанкай инухтади маса ана хьана районда. Кьуд-вад йисуз ида военкомвал авуна, чан хва. Гила вичи отставкадиз фена кӀвале ава. Исятда гьина ава? Исятда кӀвале ава. ГъвечӀи стхади зи, чан хва, амвали, и фермаяр, абур эцигдай, мушурда. Гьам кӀелна Мемеда. Гьам кӀелна, рагьмет хьуй вичиз, ам вичин агъа дуьньядиз фена. Майида диде, куьн дяведин вилик хьанвай аял я, 29 лагьай йисуз. Дяве башламиш хьайила, куьн са кӀвачел акьалтнавай аял я. Квез гьа вахт, квез куь рикӀел гьикӀ алама? Гьа вядеда, чан диде, дявеяр къарагъна лагьана, самолётар къвез, инсанар тухузва, ина гьа вядеда зи буба сельсовет я. Гьа вахтунда. Гьа вядеда. Къвез машинар тухуз, инсанар тухузва кӀануз, армиядиз. Ахпа армиядизбур тухудай вядеда, бес лагьана хьи, афлан чкадал атанвайди я лагьана. Афлан чкадал атанвайди я лагьана. Фашистар? Лагьана хьи, Моздокдал кьван лагьана къвезвалда лагьана. Чи халкьари, куьне гьа кӀвалах гьикӀ кьабулзавай, гьикӀ гьиссзавай, гьихьтин, инсанар гьикӀ авай? Гьа вадеда инсанри чпивай жедай, абур ялзавай, чан хва, гьукумат, чи совет гьукумат чна гьахьтин душмандин гъиле гугудач лугьуз. Ялзавай, чан хва. Кьил къакъуддайбур жедани? Кьил къакъуддайбур, э. Гьа шумуд кьил къакъуддайбур, гьатна тамара. Билиждиз кьван тухвайбур, Билиждай катиз хьана хуьруьз. Билиждиз кьван тухудай, Билиждай катдай. Гьатна тамара. Ахпа, чан хва, мад гила за тӀарар кьадач. ТӀарар герек авач. Э, тӀарар за кьадач. Гьа са шумуд и чи хуьряйни хьана. Гила ахпа, чан деди, гьа вадеда, куьтягь хьайи вадеда чаз са тӀимил кьван яракьни авачиз, Сталин фенва договорар кутӀуниз. Адахъ галаз, Гитлерахъ галаз. Договор кутӀуна хтана, чан хва, иблисвал хьана ламран хцихъ, гьада вичи гъиляй къведайбур ахпа чаз ийиз хьана. Гьанлай хтана чаз ихьтин яракь затӀни авачир, са тӀимил кьван кам тир, дуьз инсан, гьукумат тир, ам авачир. Идалай гуьгъуьниз, чан деди, хьана чаз са тӀимил кьван чаз Америкади яракьдин куьмек гана. Ну, дяведин вахтунда. Э, яракьдин куьмек гайи вадеда Моздокдал кьван атанвай, амма квахьна элкъвена. Гитлер кьулухъди элкъвена. Кьулухъди элкъвена, совет гьукумат къахчуна, чан хва. Россияди акьалтна, вири халкьар сад хьана. Жедайди чпивай гуьлуьтар храз, жедайди чпивай бегьлеяр храз. Гьана гьахьтинбур кӀватӀализ, кьилер кӀватӀализ, муькуьбур ийиз, итимар вири тухвай вадеда, касни амачиз, дишегьлийрал аватнавай. Куьн гьа дяведин йисара куьн квел машгъул тир, куьн, вуна вуч ийизвай? За гьа вадеда, чан хва, зи кӀвалин кӀвалах авай кьулахъди школадай чун ана кьилер кӀватӀализ тухуз хьана. Кьилер кӀватӀална хкиз складриз, гьана муьзгахъ гуз хьана, фермарал хтахиз хьана. Ахпа гьадалай гуьгъуьниз, чан хва, за 6 йисуз ма векьер ядайбуруз йитар тухуз хьана. Векь яза бичин чириз. Ахпа гьадалай гуьгъуьниз, чан хва, за 6 йисуз, са йисуз за кӀелна, и Галя, ма, Агъарегьим лугьудайди авай тир ина, педстанцияда. Галяди буба. ВатӀалрихъай хтанвай тир, са матишкани галаз Урусатдай. Гьадакай хьана педстанциядин чӀехиди. Са йисуз за гьана кӀелна, чан хва. Педстанцияда. 6 йисуз за хинизаторвал авуна колхозда. 6 йисуз. Гьа вадеда колхоз гьи колхоз тир? Третий интернационал. Гьа, сифтедай хьайи колхоз. Гьа, гьана, чан хва. И ада Маинади диде Мериста, столдал тухванвай тир Саидаз. Меристани, зуни, ЦӀарагъ хуьряй Нисе халум лугьуз, и, инва, Ярагьмеда вуч я? Ярагьмеда вахт жезва гьама. Нисе халумни хьана, дадашин ФатӀиматни. Ибур чна кьуд касди, чан хва, гьана, гьа шихь ада агъари мичӀаз тарсар гана, чирна, 6 йисуз за колхозда хинизаторвал авуна. Хинизаторвал авур вадеда, чан хва, ахпа зун кьадар-кьисметар хьана эвленмиш хьана. Эвленмиш хьайи вадеда зун гъайилахъди юлдашди дугуна. Гьи йис я ма? Гьам яхцӀурни кӀуьд са кар кума тӀимил кьван, ва кӀуьд йисуз фена. 48 лугьудай йисуз зун эвленмишна. А куь рикӀел гъалиб хьайи югъ, гъалибвилин югъ гьикӀ рикӀел алама? Инсанри гьикӀ гьа югъ кьабулна, гьихьтин гьиссер авай? Дуьнья ислягь хьайи вадеда, дявеяр куьтягь хьайи вадеда. Гьа югъ. Ма гьа вадеда, чан хва, вири патална клуб бицӀи тир. Мегьамед Насиран кӀвалер вини патал штур жува къачуна кӀвалерал. Гьабур Алидхуьрелай Миремзед кӀвалер тир. Гьа чкаяр. Гьабур Миремзияр, абур лагьана дугур вадеда, гьа кӀвалерикай колхоздин контурарни хьана, чан хва, гьанал клубар хьана. Гьа клубда патална дуьнья лагьана хьи ислягь хьана лагьана, Берлинда лагьана хьи пайдах акьална лагьана хьи Гитлеран лагьана, чи лагьана хьи гьукумат лагьана хьи, икӀ хьана лагьана, гьанал авуна собранияр. КӀватӀална халкьар. Шадвилин тум-кьил авачир. Эхь, гьакӀ хьана. Гьа вадедани зи буба председатель я, сельсовет. Ахпа, чан хва, гьана хтанвайди зи буба председателвилиз колхоздин. Колхоздин председатель хьайи вадеда халу, зи буба алатна, халу хьана председатель. Алидхуьруьн школаяр эцигна, хва. Алидхуьруьн школаяр эцигна куьтягь хьайивай деда кӀватӀална халкьариз, гьидалахъ лагьана, килиг, халкьар, лагьана, пуд мал тукӀуна. Зи халуди. Пакамаз лагьана хьи, ви кӀвале авай хазанарни галаз лагьана хьи, вири къаб-тӀурни къачуна лагьана хьи, ша лагьана, инал чна лагьана хьи, тӀуьнар ийида лагьана хьи, мярни жеда, школадин къавариз ругун гуда. Гьанал Алидхуьрелай Жуьверани, Хастанани, Айдебегова Периханани, ахпа, чан хва, муькуь, сад мадни гьанал, ам зи фикирда авач, ибур кьуд касди хуьрекар авуна. Хуьрекар авуна, и лагьай кьван жемят вири, и Алидхуьруьн, Кьасумхуьруьн, и колхоз сад хьана, Алидхуьруьн, Кьасумхуьруьн колхозар сад хьана. Атана вирида чпи хазанарни галаз лагьанмайди хьи, ридишала хьана. Мелелди эцигна школа. Мелелди. Эцигна школа, ибуруз инал икӀ хьана, ихтин лакай югъни хьана, тӀуьнар гана и чӀурал. ТӀуьнар гайидалай кьулухъди, ахпа инал зи халуди авуна забрани. Забрани авурвай деда, чан хва, инал лагьана ида, бес лагьана хьи, жемятар лагьана, инжикли куьн жемир лагьана. За лагьана хьи, квез лагьана, лагьай гафуникай куьн бейкеф жемир лагьана. Хазандал лагьана хьи, за лагьана хьи, 1500 керпич вегьезва. Жедачни лагьана хьи. Эхь, са хазандал 1500 керпич вегьеда лагьана. Гьабур лагьана хьи, атӀайлахъ чна лагьана, клубарни эцигда лагьана. Складарни эцигда лагьана. Инал складар, клубар чидани? Гьабур зи рагьметлу халуди эцигнавайди. Хазандал 1500 керпич вегьена. Ам гьи йисуз ятӀа, рикӀел аламан? Гьам, чан халади, 43, кьуд, вад лугьудай йисар. Дяве алатай. Дяве алатайла кьулухъ хьанвай кӀвалахар я гьабур. Гьанал 1500 керпич зи дидедини Лукьманов Ханхалу лугьузвай тир зи къунши. Ибур чна кьведа, ибур кьведа. Зунни и зи чӀехи стхани галаз атӀана, пуд агъзур керпич атӀана чна. Зани зи стхади чӀугваз хьана кӀалубар. Чун хкведалди кьве кӀалуб гва. Гьабур ацӀуриз ибуру, ибур кьве папа ацӀуриз, чна гваз физ ичӀириз хьана. Ахпа ибур керпичар куьтягь хьайила кьулухъди, ахпа ибур авунмача, хва, ина кулубарни авуна. Вини патал складарни эцигна. Гьа са йисуз авунани гьа кӀвалахар? Гьа керпичар кьура-кьуради тухуз эцигиз хьана. Кьура-кьура керпич тухуз эцигиз хьана. Инал хьана кулубарни хьана, чан хва, вини патал складарни хьана. Гьа складриз хкиз техилар чӀериз, ам генерги дуьньяни ислягь хьана, дявеярни, гьикӀ хьайитӀани, дарвиле тӀимил кьван амукьна халкьар. Фургъундалди гьажикӀаяр хкиз вегьез хьана, фургъундалди хквез техилар вегьез хьана. Яр-емишар гуз хьана. Инсанри гьикӀ хьайитӀани чпин кьил арадал хтана, са кӀус мублагь хъхьана, чан хва. Инсанар хъсандиз шавкьуна гьатайвай деда, Горбачевани Ельцини гъиле гьатна гьа гьукумат икӀ хъхьана, чан хва. Маида диде, инал зи вилик квез ганвай грамота, хъсан кӀвалах лагьана, ва чӀехи Октябрдин революциядин кьудкъанни 49 йис тамам хьуниз килигна куьн хъсан производственник я лугьуз совхозда, колхозда ва ахпа совхоз хьана. Гьана квез грамота гана. Совхоз хьайи вахт рикӀел аламан куь, я, инал директор совхоза Дадашев Муштаба, ихьтин тӀвар-ван авай итим тир. Гьа вахтни рикӀел хкин, рикӀел хкин чна. Гьа вахтунда, чан хва, Эминов Надир авазвай тир Алкьвадрал. Эминов Надир Алкьвадралай абур хьана, совхозар хьана лагьана, хтана Кьасумхуьрел Писемов директорвал авуна. Колхоздикай совхозар хьана квез ихьтин регьятвилер хьана? Ваъ, хва. Колхозда хьиз, совхозда регьятвал хьанач. Ахпа Эминов Надир акъатайла кьулухъди, ахпа хьана Муштаба. Муштаба хьайивай деда, чан хва, гьикӀ хьайитӀани, авай колхоз тирвай деда, абур хквезва. Йикъар хквезва, йикъар кьван къуьл чаз, йикъарай техилар хквезва, ичер хквезва, гьажикӀаяр. Ну, мажибар тӀимил тир хьи гьа вядеда? Мажибар тиртӀани, мублагь тир, хва. Мублагь тир. Гьар са шей хквезва кӀвализ. ГьажикӀаяр хкана гьаятда гьамбар ягъайвай деда, мус куьтягь жеда лугьудай чна. Гьабур экъечӀна хтахни зигал няниз мелида. Чи деди. Акъадарна ала чи къунши дадаяр, рушар, гьабур атана. Няниз ацукьдайда сятдин 11-12-далди, эцигна абурни гатаз гьажикӀаяр авадриз. Гьа вири къуншийрин кӀвалериз фидайди тир, яни мелериз? Мелериз фидайбур тир. Гила я мелерни амайбур туш. Гила я гьуьрмет-хатурни амайбур туш. Я гъвечӀи-чӀехиди амай туш. Я диде-бубани амайбур туш, ахпа гила чкӀана михьи. Ви фикирдалди гьа ихьтин дегишвилер хьун квел аслу я? Виликдай инал куьне ихтилат авуна, мелелди клубар, школаяр эцигна, ахпа кӀвалера, мехъерар ийидайла, жуван кӀвалер эцигиз кӀан хьайитӀани хуьруьнбуру мелелди эцигдай тир. Исятда гьахьтин куьмек гунар амач. Амач. Абур амач. Ви фикирар гьихьтинбур я? Вучиз инсанар дегиш хьана? Инсанар дегиш хьана, чан хва. Са касди лагьана, хасай хьун Ельцина лагьана, чаз пул недай рехъ чира. Са касди. Гьада гъиле гьатайвал, гьайвал гьада, пул гъиле гьатна. Гьукуматди гузмач. Инсанри гъиле гьатна. Инсанар пул гъиле гьатайвал, деди чеб чпи кумач. Ийидай, тийидай кӀвалах чизмач. КӀвалерик квай гьихьтин рикӀинар, дакӀарар, абур хкудиз, ервияр лугьуз, пластикаяр кутазва. Пластикаяр атӀа гьукуматди, Америкади гадарнавайди вичин патай. Ибур заз герек авайбур туш лагьана. И чи анвайбуруз ибур силли хьанва чахъ. Девлет хьуникди инсанар дигиш хьан, дигиш хьан. Дигиш хьанва. Мейида диде, сара куь фикирар чаз интересно я. Чи рикӀел хкин чна, чи районда Кьасумхуьруьн консервиярда завод еке ихьтин промышленный кархана тирму. Гьама куь вили, куь и мягьледа яшамиш жез квез ачиз гьам эцигда, сифте йикъала, куьне гьана кӀвалахна чида. Гьа вахтар рикӀел хкин, гьана вужар авай, гьикьван рабочияр, гьана чун дидедин сифтедай гьа чка са бицӀи, бицӀи чка тир. Ахпа хьун ама са гъвечӀи цех, цокрин, челегра абур таз, и Расулова ама Рамазна, гьа вадиди челегри, челегар туькӀуьрзавай тир. Челегар туькӀуьрзавай цех. Гьабур ийизвай тир Расуловада. Ахпа идакай хьана, чан хва, директор. Расуловакай. Директор хьайи вадиди, чан хва, и цехарни кхьена. АтӀанал алай турба ку, атӀа яргъи турба ку. Заводдин. Заводдин. Гьа турба хкаждай пакамаз, гьа турба хкажна, абурун алайбуруз куьмек гана. Чун ругуд дишегьли Орджоникидзедиз фена балунар хкиз. Гьа турба хкажна. Гьа турбадин элкъвена чун, я Аллагь, лагьана чна. Дине генани лагьана за мублагь хьана, хъсан хьана, чаз лагьана за, ишкал лагьана за мублагьвилади, ислямишдай сагъвал гуй лагьана, чун инлай экъечӀна Орджоникидзедиз фена. Гьам, чан хва, кар хьана хьайитӀани, гьизу тӀуьниз хьана хьайитӀани, мублагьвал авуна Расулова. Гьана хъсан томатни сокар акъудна, ана маринадар акъудна, ана маринадни капуда, яблочный, ичери, абур капутар акъудна. За ваз лугьуди, ана акъат тавур са шейни хьана, шоколадни абур акъатна гьана, повидлияр акъатна, гьакӀан повидлияр акъатна. Гьабур авурдалай кьулухъди, чан хва, чун балунар абур бес тежез, гагь чун Орджоникидзедиз физ хьана. Ардонрилай инихъ элкъвенвай дишегьли я зун. Ардондиз зун фена. Мажалисдиз зун фена. Балунар хкиз фенвайбур чун консервный заводдиз. Ахпа, чан дидедин, Белиж, Дербент, Огни, Огнида авай тир, балунар жезвай. Огни тир, и Къуба патаз, Бакудиз, Къачмаздиз, инал балунар акъудзавай тир, гьанрани балунар хкиз, чун ина хьана. Самурдай тахтаяр хкиз, зун тарни цихтавай тир. Самурдай тахтаяр хкиз, Самурдиз физ хквез хьана. Чи ихтиярда авай тир хьи, цехдиз абур гъун, балунар гъун, гьахьтин ящик акъудун, кабур гъун чи ихтиярда авай тир. Ахпа, чан хва, ма за ваз лугьуди, зун дефе кӀарабна хьана, чкана хьанач, тутӀуьр кӀарабна хьанач за, вири акуна. Гьадалай гуьгъуьниз ахпа чун хтана, чан хва, мублагь вахтар тир. делегатар атанвай иназ. Ам хьи вади тиз мукьваз фикирда амач, каркин-маркин, совхоздин и, ина виниз и чахъ тир пата, гурарар кутуна вини кьилел абурна, я паркар авунва. ма, Огнидиз фидай рекье. Огнидиз фидай рехъ тирна. Огнидиз фидай рекье, Дербентдиз фидай, гьа арада авазва, гурарар авуна, вини кӀунтӀал, ципицӀар ава, ципицӀлух. Гьана гьахьтин са кӀвал я зи.